Ас хӀинца вай дуьйцуш дар, има ду вайн проблема ю, царна цхьа кӀезига проблема хета. Мел ю цига население, мел ду цига территории, цар лелош дар хӀун ду? Да, иш нийса хила мега. Амма иш нийса хулахь, ца хулахь, хӀинца вай дагадеш, хӀара а ду, хӀара а ду, Украине царна тӀом бар, тӀаккха Китай ю, вожа ю аьлла, шайн юххехь ма ду цар латташ. Цар держать деш под прицелом вай халкъан там 2-3 миллиона максимум дац, мел а далахь та. А из иштта далахь, церан проблема шайн йоккха ю, это отложим на второй план, хӀинца тӀаьхьа дуьйцур ду вай аьлла. Иза цара, церан цунах корта лезаш бац аьлла. Вайн корта цунах лезаш хилча, вай ваьш, вайн гӀуллакх айда деза. А вай иза айда, и лела, оха хӀуманна тӀехь вай кхетам беза. А кхетам муха хила беза аьлча, вай оха гӀуллакхана новкъа лелаш волу нах буй, новкъа лелаш болу, вайн дуьхьал бевлла лелаш болу нах. Цара лелош хӀун ду аьлла, цара хатта деза, аша хӀара хӀунда леладо аьлла. Допустим, хьан гулло цига Закаевс, валахь, хьан гулло цига вуьйш хьала, важа барт иш вуьйш хьан гулло. Цаьрца цхьа а стаг ву ца хотту, цхьа хӀума, вай дуьйцу долу хӀума ду, хӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а ду аьлча. Цхьана стаг ву и хӀума цара хатта а хаттина, цара жоп дала меттиг суна гина яц. ХӀунда ца хатта? Аш хӀун лела, допустим, хатта деза, оцаьрга, Закаевсарга. Ас масала аларца. Аша ши эзар хьалхарчу шарахь, первый, второй, третий год, четвёртый, потом седьмой год там. Цигахь аша тӀеийдина документ вай составе России ду аьлла. Иштта и хӀунда тӀеийдира аша? Шу вайн пачхьалкхан, вайн халкъана дуьхьал хӀунда ду шу аьлла? Хатта ца а вац хоттуш. Вай вопросаш ставим, а иштта хьан гулло шайн юххе, и вопросаш поднимать ца до. Ӏа вайца къамел деш, ой, ду, нийса ду, хьо шу нийса ду, а цаьрца цхьаммо ца хатта. Ас цаьрга дӀаиттош, ас хаттарш ду, уьттуш. Цунна жоп хӀунда ца ло аш, ас хаттар хӀунда ца ло аш? В 2001 году, втором году, третьем году, хьалха тӀеийдина долу массо документаш аш вместе с Хасбулатом, Ӏа ваьлла. Цунца тӀеэцна резолюцеш. Вай составе России дала документаш тӀе. Ткъа тахана аш шу, хӀун нохчий пачхьалкх юьйцу, независимый йозуш йоцуш. Аш муха юьйцу иза? Шу тохарехь гӀаскхашна, и мосо мохк дӀа а белла санна, тхан Ӏедал ду, мохк нохчий Ӏедал ду аьлла, цаьрца кехаташ подписать деш, аш шу ду. А шу милуш ду дан, шуна хьан ялле бакъо ала, дехар ма ду вай. Вот, допустим, ахьа иза, иза аьлла, цунна жоп лур даре аьлла, хатта ца Ӏа гуш волуш вац. ХӀора шайн-шайн тобанна юкъе иза хаа а хууш, Ӏаш ву. Цара цхьа эладиташ а деш, хи даш а дуьтуш. Масала, хатта ду, цхьаккха ду, хатта. В 2007 году, октябрь баттахь, ноябрь, декабрь баттахь, даже раньше сентября дула. Охар дулийра, хьан Докк Умаров президент вуй. Иза вохка а вел цо ах миллиард доллар хьаэцна ма паччахьалкх юьхкина. А мича юьхкина? Хьан гайтал, хьан дийцал аьлча, хьан вохуш дац? Цхьана гуллош ду шаьш аьлча, ас окхайна телефон тоьхна, со дӀавогӀу цига, шу осла, лосо аьлча, шу меттиг хьан ца лой, оккхуза хьан вола, кхуза вола аьлча, шу гуча ца доккху. Ах йоха цхьа бутт болу, ши бутт болу, тӀаккха юха раз аьлла цара, шайн бакъо йоццушехь, сан а авар бакъо йоццушехь, дойла йоццушехь, цхьа постановление яккха. А цара муха яккха цара и постановление? Цара вайн государственный сайт ду, государственный орган печати. Иза присвоить, цу тӀехьа цара документ яздо, что Докк Умара дӀаваьлла, цо цундела тхо ду хӀинца хьаькамаш окху паччахьалкхехь. Шайн государственный сайт, официальный сайт, цул важный хӀумма дац, иза присвоить дина. А цул хьалха лелаш бара аша, хьалха в 2004 году, цара хьалха ша премьер-министр ваьлла и сайт использовать Закас лелийра. А йонаш хаттун цо. ХӀун ду гӀерташ бохуш, я? Ахьа я цхьаьна кхунах дош ца хета, яра, я эша дац аьлла хета шуна. Цхьа хӀума ца дуьтуш вай иштта Ӏийча гӀуллакх ду кхунах. И ду. Ахьа хӀун леладо ас хотту Зака. Ахьа хӀун леладо ас? Ахьа хӀун леладера? Ахьа хӀун ийсар? Мича ду 500 миллиардов цу хьаэц? Ахьа доказать, мича, цо и пачхьалкх шен дӀаваьлла аьлла меттиг мича яра? Аш 6 ноября 2007 года яздинера, а цхьанахьа цхьа а документ дац иза дӀаваьлла. А дӀаваьлла ца хилча, аш муха до и санна долу документ издавать, дерриг дуьненахьа, Радио Свобода, кхечанхьа Америки, и элдит распространять деш шу, вай паччахьалкх, вай буха цхьа пайда бош бахка хӀун гӀерт шу? Аш хӀун леладу и хӀуманаш аьлла хатта бакъо ма ю вай. Иза дукхаза аьлла ду царна. Аш хӀун леладу ер хӀума? Шу мила луш ду, шуна хьан яла бакъо ала йиш ма ю вай. Ю? Ю. Елахь тӀаккха и бакъо, елахь дӀаала йиш ю царна. ХӀунда ца о? А хӀун ду вай лелош дар аьлла гӀерт. Цундела иза дӀаолаш, со кхивар а волехь, вай дӀадуьйцур ду. Хьалхана юкъа и болх беш везаш нах бу вай, вайнаш буьйцу аш. А суна бовза кхибар. Хьан дуьйлар болх бе аш, шаьш болх бийр бац. ХӀунда ца бо? Тхуна ца лаьа. Ма ца лаьа, тӀаккха шу Ӏаьдде кхечахь ду аьлла, юкъа лела нах ма душ. Ӏаьдде кхечахь, хӀанз вай президиум, правительство Ӏаьдде зӀе йолуш. Оцу зӀе, и зӀе хилар хӀун ду аьлча вай цу, оцу вай Ӏаьдде документ ду ас. Оцу Ӏаьдал документ, оцу бух тӀехь а хӀоьттина, цунна цу тӀехь ду тхо аьлла, цхьаьна дӀа а дахийтина, кхуза арахь, и болх байта, ша дийр бац шаьш. Алла хӀун яхьа дерг Украине дӀа а дахана, цигахь цхьацца белхаш бан беза, ша дийр дац. И санна болу нах бу вайн юкъе. А и ша хьан белгал а бохуш, кхечара дуьйцуш дар хӀун ду хьош? А тӀаккха тохарш массо а къийсалош бу, ерш массо а хьаькамаш бахарч бу, массо а Ӏаьдале бахарч бу. Вуьйш бу хьало хӀун яхьа дерг, шаьс хӀун юьсур, вайн паччахьалкхо, халкъо тӀеэцна статус Чеченской Республики навеки вечные аьлла Ӏаш президент ву, а кхузахь Закаев цул тӀаьхьа дӀаваьллачо тӀе выступа. Мы не требуем признать наше государство с несуверенным государством. Оцу чохь долуш ма ду и хӀума. Аса хӀунда ца хоьтту цхьаммо? Аса хетташ ду-кх, цуьнан да, оху чохь а дӀахетта. Цуьнан жоп хӀунда ца ло аша? Аша хӀунда дуьйцура и хастар? Аша хӀунда хьийзабо и нах? Кхин хӀун ала деза? Кхин хӀун ала деза аьлча, аларна дуккха а ду, кхин тӀе. Я дерриг дукха дийцича, я къахьло, мостагӀа, уьш дац дукха дийца. Вот и кхо-диъ хаттар ду, оцо хьан гуччу доккху, хӀара оха лелаш ду. ХӀара шуна лела була а белла вайн цӀарах, а? Шаьш Ӏедал ду, кхидӀа ду аьлла, Украинехь, кхечанхьа. Вай, допустим, президиум юкъа болу нах, со, кхиберш, оха болх бина, и признание ю аьлла, и Украина признать дина долу хӀума шаьш дина аьлла, яра шуна лела. Хьан гайтал шайн документаш аьш дина? Хьажал оха опубликовать дина, оха сайт тӀехь долуш ду шуна и документаш. Оха дӀадахьийтинарг кечахь, хьадахьийтинарг кечахь, признание, оха яздина предложение цу тӀехь йолуш ю. ХӀорш буьйлабелла шаьш и дина аьлла лела шу. Ткъа эсар долу хӀумаш лелош волу цунах вай терго еш ца, цунах гӀуллакх дац аьлла гӀерта со. Цунах кхетам хила беза вай. Вай вайн цӀахь Ӏаш дац, вайн юьртахь Ӏаш дац, вайн фермехь Ӏаш дац, я вайн чохь дац вай. Вай тахана оха арахьа дуьненан низам лаьтташ юкъехь, международный право юкъехь къамелаш деш ду вай. А вай и долуш дар дӀаолуш ца хилча, лачкъа дина, сор не будем из избы выносить аьлла. ХӀокхо иза лела, хӀа, вай ма ву ойла дац цо. А цо оха дерриг дуьне хьан вай, вай пайда болчу нах, вай лай ду аьлла, бух баьккхина, и лелаш иш бу. ТӀаккха хӀун до вай? Вот и ду-кх вай дуьйцуш дара, ала гӀерташ дара.